Riaŋ mi luaŋ rɔɔdu. La jɛ luɔth kɛ mɛ ram mi ci ji̱ dee luɔth. Cäŋ rɔl ni tok ba dhil lɔl ni dial tɔ cäŋ giɛ ji̱ ni rɔɔdu ba jɛ pa̱t. Ni tekɛ cok rɛw kɛ wäŋ rɛw kɛ tɛr rɛw kɛ. Kä guic ji̱ ma lat kɛ dɛn ni dial. Kä ŋäc ji̱ ma lat kɛ. Kä bɛ ciɛn thin. Na mɔ ɛ buɔth ŋi̱th kä ni jɛn ci buɔth ŋi̱th kä ci buɔth pua̱ny in. Theri malɛ mal yɛn diaal guɔ̱n diaal tin ti yɛn thin nɛ mɛ Nyaŋ Thiaŋ podcast ci nɛ luny kä yɛ nyɔk. Kɛ ciaŋ walɛ kä nɛ mɛ ci nɛ bath kɛ tam bɛr ɛlɔŋ. Ya kä mɛn bath nɛ kɛ jɛ kɛn ci tuɔɔk wi̱i̱dan. Ko jɛ kɛ ci kɔn jɛ kɛn jɛ nɔ kɔn diaal ban yi kɔn ban kɛ pal piny ban a gui̱n ni kuoth. Go̱o̱r a ban a pal guɔ̱n diaal tin ti kɔn thin ko dee kuoth. Dee luäk dee nɔ kɛ kɔn dee ko̱r mɛn dee rɔ kap cuɔ̱ŋ. Tɛ ci nɛ nyɔk luny kä yɛ nyɔk. Kɔn a dämaar kä topic ɛn bi nɛ kɛ kui̱dä a mi nyɔt kɔn diaal kä ruacɛ kɛ kui̱ ŋuɛnä. Ci ɣöö kɔn ŋuɛnä kä ro̱dan ni kɔn bi video mɛ bi guic ɔnä duɔ̱k kɔn rɔ pa̱ny kɔn ŋuɛnä bi nɛ bi mi lan ni ruac mɛ kɛ kui̱dan kɔn diaal. But gör ɣöö kɔn diaal banɛ guic thi̱n. Ɛn bi dämaar bi rɔɔdɛ la̱th. Inshallah rɔɔd banɛ sik mɛ ŋäc ɛn ɣän kä Nyaŋ Thiaŋ podcast. Mɛ yɛn i̱ banɛ kui̱dɛ kui̱ ŋuɛnä. Ɛn ta̱ nya jɔk. Mi thiec kɛ ram jɛ kɛ ŋuɛt wi̱i̱ car. Mi thiec ji̱ aŋu luäk inɔ. Aŋu luäk inɔ. Ɛn ta̱yɛ ji̱n a ji̱n ŋuɛt. Kɛ jɛn gua̱a̱ raan. Bi ji̱ dhɔrun ku luäk thin bi rɔ ku luäk thin. Bi ji̱ cieŋdun bi kɛ ku luäk thin. Ci ɣöö bikɛ luäk kɛ yio̱w ki financial kärɔadɛ. Bikɛ luäk kɛ buɔ̱m pua̱ny. Bikɛ luäk kɛ mɛ dee kɛ nööŋ ala yathɔ. Dee cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ wecdun. Bi na luäk bikɛ mɛ dee ben ala ŋäc jɔk. Dee ŋäc ŋɔ̱a̱n dee nyuɔth kɛ kui̱ wecdun. Bi na luäk kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p. Ɛ dee duŋ rɛɛk dee lat kɛ jɔmɔ. Kɛ rɔ nyuɔth ala ŋɛt. Mi ji̱n i̱ thiec i̱ ŋɛt inɔ tɛ. Luäk inɔ kɛ buɔ̱m. Gaŋ kɛ wec. Luäk inɔ kɛ ŋäc. Ŋäc i̱ wec. Luäk inɔ kɛ pɛl. Nööŋ pɛl wi̱c. Luäk inɔ kɛ gɔ̱a̱r. Nööŋ gɔ̱a̱r. Ri ŋuɛn ti ŋuɛn jɛ kɛn dee loc. Wala ka̱y. Kɛ tha̱a̱ŋ nath a tɛŋɛ. Ci na ca ŋuɛt ca luɔt a kui̱c. Ma la lar kɛ wi̱c rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Ca rɔm cuɔ̱ŋ kɛ buɔ̱m kɔra. Rɔm dee kɔŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p pɛn dee kui̱c dee rɔm cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ ti diaal dee wi̱c kɛ go̱rɔ. A lat buɔ̱m pua̱ny. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r ma dee wi̱c kɛ go̱rɔ. Bi ŋuɛt a yiëk lat. Mɛni kɛn ɣöö di wec di nuŋ technology, di wec di nuŋ gɛrɛ, di wec di nuŋ change, di ti ci di̱n di kɛ nuŋ wi̱c di kɛ bi introduce. Ti ti la ka lat kɛ ŋuɛt kɛ. Ti ti lɛt kɛ tɛ. Kɛ ti ŋuɛt. Nɛ mɔ mi dee ral ti kɛ dee ral na gor bran ŋa̱c nɛ mɛ. Kɛ ti lat tɛ mi ta ŋuɛt. Wal cɛn kɛ lɛ. So a jɛn topic kɛ nɔ. Yeah. Dee raa rɔɔdɛ thiec kɛ guic i̱ dee ci thuɔk ɛ tän. Ɛn dee rɔɔdɛ thiec kɛ. Ɛ jɛn cia nɛn ca thiec ci ɛn kä rɔa mɛ ji̱n ca yɛ thiec mi ni loc bä kä rɔa do̱o̱. Mi ɛn ŋuɛt ti̱ti̱ la̱t ɛ kɛ. Kä thuɔk ti̱ti̱ ni kɛ ti lor kɛ dee kɛ la̱t ŋuɔt kä dä. Kä guic dee kɛ jɛ ŋuɛt ci mɛ tɔt ca nɛ jɛ kɛ bɛn tän ni kä ko̱r ɛ ci kɔn jɛ kɛ. Yɛn ŋuɛ̈ni yɛn diɛl cia wä ko̱r. Thiecä rot run kä ca lar ɛ rietdan mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɔn nuääri la wa wä ji̱ la ja̱a̱r ɔm ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ. Yɛn ŋuɛ̈ni diɛl te yɛn a ko̱r. Ko̱r te mi wa wä na Gambɛl ŋuɛ̈ni diɛl ka wä ca̱a̱r. Ŋot a math kɛn ca̱a̱c ni tëë wal. Ŋot ni na kä muaŋ tëë kɔn tëë lat kɛ kä ko̱r a wä kɛ mi yieth a nak a gaat nak a mɛn nak na rot yɛn kä thɛl a ŋuɛ̈t mi jiɛn a te mɛ dee ko̱r la ba̱ny piny wëë ko̱r. Na mɔ ŋu a bɛc pua̱ny. Mi ji̱n ŋuɛ̈t a. Bumɛ go̱o̱rɛ guic mi gɔaa lɔ. Guic rɔ la ji̱n kärɔa mɛn mi dɔ̱diɛn pɛr mɛn kui̱n ɛn kɔ̱kiɛn pɛr mɛn rɔ guic. Tɛ tëk du rial yɛ kä ko̱ ji̱n ŋuɛt. Future rɔ guic yɛ gɔaa lɛri kɛ kui̱dɛ. Ko̱ tëë rial mi la wä bɛ ruŋ mi la lar kɛ. Ɛ duŋ cɛ na mɛ lat ɛni duŋ cɛ gɔaa ɛni ce̱tkɛ ŋak. Duŋ cä tëkdä duŋ ca rial kɛn tam ɛn ŋuɛt kɛ jɛ ni tɛ ca ni ti rɛy cuc kɛ mɛ. Ja thin ɛlɔŋ an tɛ kä kɔn nyit. La go̱r kɛn ji̱ a dhol mi ci gɔ̱a̱r pɛl bɔ kä ji̱n puɔ̱nydu ci gɔ̱r. Lɔk na ni ro̱o̱diɛn jal kɛn car. I̱ yɔ cɛ cu jɔc i̱ ci yɛn a nɛy ti ci tek a gat i̱ ci a ruël ɛn bia cu nyuth bul wi̱ny nyi dhɔr muɔr ɛ nyɔk kɛn a guur ba i̱ bi rɔw. Kɛ mi lɛ di ji̱n. Ŋuɛ̈tni kä la yuɔ̱k kɛ tɔ̱ la agent of change. Mi tëëkɛ mi go̱o̱r kɛ ba gɛr kɛ rapid force. Ki mi tëëkɛ mi go̱o̱r kɛ ba introduce kä wec. La kɔn a kä ŋuɛ̈tni mi ca la bi ŋuɛ̈tni. Ŋuɛ̈tni bi kɛn change mɔ bi kɛn cu nɔŋ. Ŋuɛ̈tni ɛ kä la gɛr la ya gɛr rɔ. Bi kɛn nɔŋ kɛn nɔŋ na. Cɛ rɛ kɛ will of change. Ti la gir kuɔy la nɔ. Ko bi kɛn ci wä lak la buɔm puɔ̱nydiɛn kɛn pɛl ŋi̱thädiɛn kɛn luaŋ a ci Kuoth kɛ kam kɔ mɔdɛ kɛn luɔdɛ kɛn luaŋ kɛ lɛn kɛ jɛ. Mi kɔn guic kɔn i̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ti diaal ti kui̱dɛ. Nɛy ti la gɛth kɛ ŋuɛn la ral kɛ ŋuɛt kɛ. Ɛn ni mɛ gɔaa ca jek kɛn ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kuɛ kan kä fon kɛ wun kä karabɔ wun kä ŋu. Di kɛ jek kɛn diaal luɔt kɛ kɛ ni ti ŋuɛn ca kɔn ran ni ti dɔŋ. Namɛ la bɛ ko̱o̱dɛ bi raan bi ŋuɛdu bi use kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa gɔaa ji̱n ŋuɛthin. Bi car duŋ dee ŋuɛdä dee use kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Nɛmɛn ɛ jɛn tëk kɛ gɔaa. Wi̱i̱ dan a te ci kɔn a car i̱ jɛn tëk kɛ gɔaa dee na cieŋ kɛ jɛ. Kuoth ɛ te ni diaal cakɛ cak thilɛ ram mi bɛm rɔ kɛ lɛw. Te di diaal kɛ purpose wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ta̱a̱ ci te diaal cakɛ cak kɛ jɛ. Ɛn nɔ bi jiɛk la ɛ lɛ ji̱n. Kä ɛn ɣöö bi gɔaa la ɛ lät ji̱n. Ɛn ɣöö bi tekɛ kɛk mi gɔaa bä rɛy duur lät ji̱n. Kä ɣöö bi tekɛ kɛk i̱ ciɛ bä lät ji̱n. Cakɛ a nyuak a rɛw te. Kɛk i̱ gɔaa ya nyuak kä ya kɛk i̱ jiɛk ya nyuak. But namɔ ni gua̱a̱ la tuɔk a thi̱n gua̱a̱ ti ŋuɛt kä. Namɔ la ja impact kä tin ti nyuak kä ni diaal ti yɛn kɛ rɛy ŋuɛt kä. Kɛn tin ci choose bä la rɛy ŋuɛt dɔ. Ti tɔ ni run bi tek du bi kɛn kɛk dä bi kɛn ci gɔaa piny. Mi mi gɔaa bi kɛn cu tok kɔ bä rɔ written in story dɔ rɛy ŋuɛt dɔ bä rɔ cu tok kɔ gɔr piny. Mi ku lan ti jiɛk bä rɔ cu tok kɔ gɔr piny in jiɛk ku bä cu dɔn rɔ bä cu dɔn rɔ. Na mi ci ŋa̱t mi gɔaa ŋuɛt a jɛn gual ran tek dɔ ran a kɔl thin dɔ mi gɔaa bi lat thin rɛy tɛk dɔ. Mi cäŋ di wä kɛ direction ni jiɛk alɔ ni wan gɔaa ci ji̱n kua ŋuɛt. La kua ti kɛ common sense bi wä ŋa̱c di ŋuak di kɛ lat dɛ. La ta̱a̱ wi̱ny muɔ̱n bä la cua ŋäcɛ. La tek la cua face wä bi reality bi cu jek. Bi cu ŋa̱cɛ wä wun na tɛnä. Na mɔnɛ bi cu go̱r bä rɔɔdɔ kulɔ mari ji̱dɛ. Ki bä rɔɔdɔ kulɔ läŋ thin dɛ rɛy tëë kɛ mɛ nyɛ nɛnɛ. Dɔmɔ la na ca rɛy ŋuɛt. Kɛlɛ dɔmɔ ca nɛnɛ lɔŋ bɔŋɔ kɛlɛ nɛnɛ lɔŋ bɔŋɔ. Ca la rɔ ɣöö lɔcdan ci tɛth. Ŋa̱ri a lɔcdu tɛth. Lɛ ni ma go̱o̱r. Duni ɔ kɛlɛ bisar. Tëk ya jɔk ni ci bä rial kɛ ji̱n a tɛk kɛ tam ti thin ɛ bi bath. Bi wi̱cdu nyuɔ̱ɔ̱n bi rɔ bap kɔn nath kɛ tha̱a̱n ɔ tɛc jɛ lɛ kɛ bap. Ci nɛn ci mɛ du math kɔŋ bi rɔ bap thin. Ci nɛn jɛ ci bul rar bu wi̱i̱ ba kɛɛl kɛ na kui̱c mɛ lätdä. Kä ŋak ɛmɔ dɔ̱ŋ tëë duni mɛ ŋäc ɛmɛ lätdä. Ɛ lɔcdu tɛth ɛ nyi mar kiɛ dämaar ŋa̱r lɛ ni te dial agöörä duni ɣöö tam mi a jɔk mi a bä benä. Bä ram mɔ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ. Bi jiɛɛk du kɛn gɔɔydu bi wä nɛn a ji̱n kiɛ bi wä jek a ji̱n. Ya guɛ jɛ ciɛ mi ji̱n ŋuɛt lɛ ni ma go̱o̱r pa̱ny. Duni ɣöö rial a tëk du ma te jɔk gi̱i̱r rial yikä pi̱w cɛ du rial yikä. Ɛ wä ba gɔaa bä te te dɛ du kɛ nhiam. Ji̱n bi lat ɛn ɣöö bi tekɛ tëk mi gɔaa. Lɛ wi̱dan diaal bumɛ te mi lueek ɛ kɔn ɛ ciɛ man ɛ kɔn. Mi jiök ɛ ji̱ cu nɛ mɛ cu lat cu cuth kɛ duɔp ɛmɛ. Bi guic ciɛ lo̱k kɛn ji̱ mɛ nɛn nyiɛ muaar nyiɛ muɔɔr nät kɛnɛ guic ɛ mɛn wä kuuth wä kɛn kä mɛn wä kɛn thi̱n. Mi ca i̱ lueŋ nyuur tëëkɛ mi nɛn kɛ tëë mi ca nɛn ni jɛ ciɛ muɔɔr riɛk mi di ji̱ jɛ kɛ run mi di nɛn kɛ rut biarɛ ti ji̱ kɛn kɛ jɛ. Enjoyment a jɛn. Yɛr ti ŋuɛn ti ŋuanu. La kɛn cua duth kä nyin ŋa̱rä. Ci ran tëk ci ran lɛl a car. Kä tëk ɛmɛ mi go̱o̱rɛ bi ran a car kɛ gua̱ndɛ kä ruadɛ. Ntä ni ti ŋuan duɔth tëk den ko ci wi̱diɛn cɛ ruic ci ran tëk dee lɛl a car. Tëk mɛ ca mat la unity a lɛl ci bi na cu dɔ̱ŋ kɛɛl. Tëk na dɔ̱ŋ kɛɛl ci na dɔ̱ŋ kɛɛl daŋ dɔ̱ŋ na go̱o̱l ram mi kuɛn bikɛ na da̱k. Bi ta̱a̱ kä ɣöö bi tëk ba ram ɔ bä puc kɛ pucdɛ bä na da̱a̱k. Dee ram ɔ dee ɔ cieŋ rol ɔ dee ram ɔ cieŋ rol ɔ. Mi ci ŋi̱i̱c ni ɣöö i̱ jɛn ta̱a̱ i̱ dan i̱ tekɛ na ron bi cu wä ruëc kɛn i̱ tɔ̱ ni wä kɛ mɛ kukɛ enjoy kä rial kɛn plan i̱ tekɛ diɛn kä. Ji̱n ɔ thilɛ mi rial kä. Tëë nɛy ti la rɔm ro̱diɛn ɛn ci ma̱a̱r i̱ ɣöö cuc kɛn ɛ ti kɛn ɛ nɛnɛ tëë riet mi la lar kɛ ji̱n mi ca i̱ dap kä full family ci duer ci riɛkdu bat ɛ ɣöö bi kulɛ li̱w ala can. Ɛ jɛn gua̱a̱r i̱ kɛn ɛmɔ. Jɛn gua̱a̱r ba i̱ bɛl thi̱n kä jɛn gua̱a̱r jɛn duer a di̱t ɛ ci lath ji̱ tëkä. Jɛn duer a di̱t ci lath ji̱ tëkä kɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdu gɛr. Tëkä mɛn ɣöö ca i̱ dap ca i̱ kuthun dap. Dap ji̱ family mi riɛŋ riɛŋ dap ji̱ family mi can. Thil i̱ riɛk thi̱n ɛmɔ bat riɛŋ ni ɣöö bi kulɛ li̱w ala can. Mɛn dee raan a guic mɛn dee raan a guic a ciɛn tɛɛr ni dee ŋɔl a lɛl ɛlɔŋ mi ca i̱ dap ɛlɔ ti kɛ disability. Ni tɔnɛ at least dee lul in dee liŋ ko mi ci raan lar ɛn duŋ ci ɣöö te nɛn kɛ disability kä ca dap rɛy nɛn ti can. Ni tɔ but ni te kɛ cok rɛw kɛ wäŋ rɛw kɛ tet rɛw kɛ. Kä guic ma lat kɛ dɛn kä ŋäc ɛ kɛ kä ŋäc ma lat kɛ dial dɛn kä bɛ ciɛn thin. Na mɔ ɛ both ŋi̱th kä ni jɛn ci both ŋi̱th kä ci both pua̱ny in. Ram mi cɛ jäŋ ni rɛy ŋi̱th kä dee ca rɔ jäk ca can riɛk cɛr. Ala mɛ lɛ ni yɛ ta wɛ di. Tëk la kɔal kɛ ni a tit ran la yɛ lät ji̱n bi tëk bi kɔl bi naŋ kä direction a go̱o̱ri daw kɛ jɛ. Mi ci Kuoth kä ka̱m baŋ a ci run ŋuɛt kä ci kɛ cɔp a kɛn yiëëd jiɛn. Kä guic i̱ tëk mi dee ilat rɛy tëkä tuɔŋ a lat ɛn tɛ. Mi ɛ gua̱r cupni. Mi ɛ lat ni gathä cupni. Ɛn ɛ lat ɛ guic imɔ dee ran a lat rɛy tëkä dɛ. Mɛn ni car mɛn ni wi̱i̱du kap piny. Bi guic i̱ kɛ cä ŋuɛt tiak ku cop. Jɛn gua̱a̱k ti luaŋdä kɛ liw thi̱n. Kɛ run tɔt ti ni bä rɔɔdä ku yuɔth thi̱n alo bä mɛ ŋo̱o̱rä. Ɛ bä wä gua̱a̱k tëk dee run kɛn tëk gankä. Jɛn gua̱a̱k bi raan la̱th thi̱n. Pal ɛ cär kuɛn ri rɔ. Carɛ ni wä tëk in bäärä mi. Dee raan a dhial kɛ dee kɛ kui̱ gankä. Mɛ la raan a car min dee kɔn a bi wi̱i̱ raan. Ɣöö bi car di ɣä, tëk ci tëk ɛ mɛnɛ. Mi ɛ tëk jiäk, go̱o̱rä jɛ ci jɛn tëk dee gat kɛ dee kɛ lɔ tëk jɛ. Jɛn ta̱a̱ la gɛr kɛ tëk. Jɛn ta̱a̱ la gɛr kɛ. Ci dee cieŋ nɛnɛ kä bi gat kɛ buk wä cieŋ nɛnɛ. Tëk mi la tëk mi la raan a go̱o̱r bi raan a push. Tëk mi la tëk mi jɛn ram mi riɛŋ ci mɔrä. Ni kä guic ɛ guic ni kä kɛk ji̱ jɛ ni ta̱a̱ la jɛ luɔth kɛ jɛ rɛy nath. Ɛn ɛ kuc ni feel la tëk lɔcdu kɛ lɔŋ. Lɔcdu a tëk kɛ ba la rä. Ŋakä mɛn ɛ gat ŋuan ŋuan. Ŋakä mɛn ɛ gat ni ŋuan ŋuan. La lɔcdu a tɛth kɛ nyuɔth kɛ ji̱ wee ci mɔɔr kɛn ɛ ti riaŋ riaŋ alɔŋ ti dee kɛn ɛ ti kɔkiɛn ti rɛy diɛn ti mi kɛn ɛ ti ci ti kä level ti thin. So la lɔcdu a tɛth. Ku lɛ guic ji̱ di run ci go̱r ba gat ku ba kɔk kɛ kɛ gɔaa nɔnɔ. Ba kɛ lar man diɛn ni jɛ ram riaŋ ɛn a guan diɛn ni jɛn kuäär jɛ ram ɛ tɛk lat dämɛ. Kä bi lat ji̱n ɛ tɛk kɛ jɛn tam ɛ ti thin. Run wä kɛn ɛ lat ɛn tɛk. Gat ku run bi kɔ jal a puɔc kɛ rɛy nath. Bi kɛ rɔ diɛn bɛl bi ran duŋ riaŋ maar duŋ riaŋ guar. Duŋ family dä duŋ ji̱ cut ci kɛ family ŋakä mɔ. So bi lat ji̱n a wä bi tek kä tek a män. Te mi la lar kɛ ram mi riɛŋ riɛŋ cäŋ dɔl ni te bi la tek a dal. Ci kac. Ji̱n mi riɛŋ mi luaŋ rɔɔdu. La ja luɔth kɛ mɛ ram mi ci ji̱ dee luɔth. Cäŋ dɔl ni tek ba dhil dɔl ni dial tɔ cäŋ giɛ ji̱n rɔɔdu ba yi patek. Ni kɛ wä ji̱ ram mi te nial kä na leny na ti yop. Kä na mɔ lat kɛ ni jɛ ni kɛ kɛ run gaat kɛ ti. So mi kɛn i lat i run ti bi luaŋ kɛ mi jɛ gi̱ nyɔ. Gɔaa. Raan ɛ ɣöö raan ŋäcɛ i̱ tëk ɛn bi raan lɔ duɔth ala kɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi raan lɔ la rɛy ŋuɛt kädu. Ŋuɛt cu go̱r ɣöö bi lɛn a bɔr thi̱n ti ba lɔ kik ni ji̱ kɛ bɔr run. Go̱r ɛ bi mi gɔaa mi bi dɔɔr duɔth ala kɛk mi ba lɔ cɔl gaat ku bä. Kä ba lɔ cɔl i̱ cäŋ ci thil. Go̱r ɛ bi la rɛy ŋuɛt kädu. Nyuuth rɔɔdu. Ɛ jɛn gua̱a̱k ku raan rɔɔdu a nyuuth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thi̱n ɛ raan. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ na. Ci ɣöö bi luäk ni cie mɔrɔ kärɔ kärɔ kä ci ɣöö bi luäk ni rɔɔdɔ kärɔ. Bi community bi luäk kä bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ bi luäk kɛ luäk ni ci Kuoth a ka̱m. So raan ku ta̱ny go̱rɛ ɛ ŋäcɛ ci Kuoth a ka̱m mɔ. Mɛ luäŋä mɔ ta̱ny kä kɛn diaal mi ci com ŋuɛ̈tkä go̱rɛ bi ŋa̱c mɛ luäŋä. Ɛn ɛmɛ ni nɛ rɛy tɛkädä mi cie cu jäkä nɔmɔ. Buɔ̱mdu kɛɛliw kɛnɛ luäŋdu kɛɛliw mɛ ni ŋäcdu kɛɛliw. Ku kueŋ kɛ lätni kɛ pek luacdu. Bi ram mi liɛc ŋäcɛ tekɛ ji̱ mɔɔrun bɛ wä liɛc. Bi ram mi ji̱ wä nɛn bɛ ŋa̱c ram mɛ. Ram mi lɛt duɔ̱ɔ̱r mi lua̱ŋ a rɛy tɛkä kä cɛ rɔɔdɔ nyuɔth a ram kɛl kä mi ti ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ran ci li̱w a lam mi thɛkɛ ca tɛth luac kɛnɛ yɔ̱ŋ kɔanɛ kɛ math tam kɛ ŋu ca ɣan ŋa̱n kɛ cikɛ luac dɔth kɔɔr lakɛ. Tam ya ben bi ram rɔɔdɔ bɛl la wia bɛl na rɔɔdɔ kɛ kɛ mi wi̱i̱ dɔŋ run. Mi ji̱n thɛmi i̱ tëk mɛ ji̱n tëk i̱ tëk kä bi i̱ regret. Kä lel gaat kulɛ wä nɛn wä kɛn thi̱n run. Ba rem ni mɛ ni wä di ŋɔl li̱w kɛ pɛth bi ŋɔl ji̱ koci i̱ tëk i̱ tëk. Ci tëk gɔaa ci witness gɔaa kudu wä dɔŋ bi nyɔk nɛn gaat ku guur kɛn ɛ nyɔk. La i̱ cua moc ɛ kɛ police station i̱ dit ci lɛ ɛ jek i̱ mi gɔaa kä bi rɔ cu jek bɔthɛl mi lɛl dee lɔŋ rɛy tɛk idu. So gɔaa wä dee ŋuɛt dee tëk dee dee rit. Ci too late. Gɔaa tith nɔ ta lɛ ni enjoyment but mɛn ni kui̱t car rɛy tëk naŋ ɛ dit ta. Lɛl lɛ car pɛl walɛ pɛl run pɛl mɔlä. Lɛl lɛ car kä wä 10 years from now bian ram mi tëdɛ. 20 years from now bian ram mi tëdɛ. Muɔ wä dap kɛ gat bian ram mi guan gɔal tëdɛ. Tɔ̱tɔ̱ lɛl lɛ kɛ na mɛn cara bi wi̱i̱dɛ wee kɛ. Jɛn a ca lar bä jɛn a ca lar kɔn kä Bible ŋi̱i̱c. Car ciɛk du kɛ ji̱ kɛ ni̱n ŋuat kɛ ji̱n ŋuat kɛ ŋi̱i̱c ji̱ taamɛ thi̱n mi bi rɔɔdu bɛl thi̱n kɛ ti kä ba yɛ thiec kɛ kɛ. Kɛ mɛ bi lar ɔn kɛ lɛ bɛ thiec ni ji̱ bi la na mɛ gɔaa bi ji̱n ni ji̱ bi thiec ni ji̱ kä wee wi̱i̱ a mi ji̱ a bɔnɔ jɛn bi thiec ni ji̱ kä rɔɔdu so thɛ ram nɔ den ba bɛl kɛ bɛl. Gɔaa. Nɛ mɛ jɛn go̱n ni ɔ den ni la biɛ. Ci lɔc a tɛth kɛ ca te kɛɛl kɛ ni. Kä mɛn dɔŋ ci nɛ yɛ bä par wec ɔ. Riɛk ɛ jek Nuɛrä kä South Sudan. Ɛ riɛk dan kɔn dial. Ɛn ni gua̱a̱th ɛ tɔ̱ raan kɛ lɔ̱ŋ thin ɛmɛ di jakä rɛy jɔm kɛ jɔw kɛ support kɛ nɔŋu. Raan go̱o̱rɛ bɛ lat kɛ na ɛn ni mi jek Nuɛr. Kä kɔn na rɔth ɛ wan. Am ja̱ ŋɛth di ciöt di cual ɛ Nuɛr mat kɔn kɔn dial. Whether ti rol buny ki ti kɛ South Sudan mat kɔn ciöt ɛ kɛl. Wan durɛ tɔ kɔn kä kɔn ni kɛl tɛlɛ kɔn dɛr. Kɛ canɛ a go̱o̱r ni kɔn a riɛk do̱ran bi kɔn a gam kɛl bi kɔn a ŋa̱c riɛk do̱r ci kɔn jɛ kɛ guami. Whether jɛ kɛ kɔn a gam bɛl ki jɛ kɛ kɔn guami. Canɛ ja par na kɛl kä lam ja embrace ala riɛk dan kɔn dial kɛl. So cuŋ ni kɛl kɛ do̱ra. Mɔŋ ni ɛ ben ni support rɛy ni committee than nɔ. Kɛ ci lɔc ɛ tɛth kɛ cɛ ti kɛ kɛ ni. Nɛ mɛ Nyangthiang Podcast.